The Matupi Times lamkloh kut baih kan tuuk uh. 2026 January yalbi nah kah olthang sana ta kan phae lawm ni, tuna khuih baldui la sih. Pakhat nah, Chin khobuel Hakha khopui kah vangca pahnih ah, 2026 January ni 5 hnin khohnin khoyin ah, Sik Kawngsi rhalkap loh vanyawng neh bom a dee thil tih camoe pahnih neh manu pakhat duek tila olthang yaak la om. Sik Kawngsi rhalkap loh Halta vangca neh Haiphai vangca kah, khoyin khonoek 12 leh minit 30 tlai ah, rhal thuhnah om mueh la, vanyawng neh bom a dee thil tila ming la om. Te he kah bangla, Sik Kawngsi loh bom a dee thil thawng dongah, Halta vangca kah hlang omnah im ah bom tla tih a pook thil dongah, im khuiah ka om camoe pahnih neh manu pakhat hoei duek tih, a na pa he khaw bangha a dang tila ming la om. Te van bangla, Haiphai vangca he khaw Sik Kawngsi loh bom a dee thil dongah, im loh poci tila ming la om. Pahnih nah, Kale, Weibula, Falam cehnah mawtaw longpui ta koep ka tlaih uh coeng tila, Falam pilnam rhalkap CNO, CNDF loh 2026 January ni 6 hnin ah olthang a hlah. He kah mawtaw longpui cehnah he ta, Institute of Chin Affairs kah tangka bomnah neh koep saii la om. Kale, Weibula, Falam cehnah longpui he baih a hawk dongah, CNO neh ukkung a hamca rhoek loh koep a tlaih la om tih, khalkhil rhoek cehnah yoei ham la, caak ok a rhem ca la dang thainah ham khaw ce, koep ka tlaih uh tila CNO, CNDF loh olthang a hlah. Pathum nah, Chin khobuel Tedim khopui neh Kale laklo kah, Siyin area a cat ca ca la ka om, Kennedy tlang kah Sik Kawngsi rhalkap omnah hmuen ta, PDF Zoland neh CDF CDM Siyin pilnam rhalkap rhoek loh koep a loh uh thai la om tila ming la om. Kennedy tlang he ta, 2026 January ni 4 hnin longah Chin pilnam rhalkap rhoek loh koep loh thainah ham la operation a saii uh tih rhal a tuk uh la om. Te kah rhal thuh vaengah, Sik Kawngsi rhalkap hlang 10 duek tih, rhalkap 20 tlai a hing la tuuk uh bueng mueh la, lampook 30 tlai a loh pa thai tila ming la om. Kennedy tlang he, 2025 November ni 19 hnin ah Chin Brotherhood loh a loh coeng dae, hmuen loh mueh la koep a nong tak dongah, Sik Kawngsi rhalkap rhoek loh 2025 December ni 26 hnin ah in-a 60 tlai neh hmuen koep a loh coeng dongah, PDF Zoland neh CDF CDM Siyin rhoek loh bungyong the tih koep a loh uh la om. Pali nah, Bago khotung, Thayarwady District, Minhla peng, Rangoon Pyay Highway longpui soah, Sik Kawngsi rhalkap 50 tlai hmuen a lohnah, Sitkwin Tasong gate sakhan ta, 2026 January ni 7 hnin ah, Asho CDF neh ka bungyong pilnam rhalkap rhoek loh a paan tih a kah tila ming la om. A kah uh the vaengah Sik Kawngsi rhalkap ben kah bocih pakhat, tatcat pakhat, Pyithu Sit kawngsawng pakhat neh khen ah, Pyithu Sit hlang 20 tlai duek tih, bangha a yet ngai a dang tila, Asho Chin Defense Force loh 2026 January ni 9 hnin ah olthang a hlah. Te he kah Sitkwin Tasong gate sakhan he ta, 2026 January ni 7 hnin mincang khonoek 6 lamloh a tong uh tih, khonoek 4 khuiah kah a thil tila ming la om. Te he kah mission dongah, Asho Chin Defense Force, သာယာဝတီ တပ်ရင်း၊ လက်ပံတန်းမြို့နယ် ပကဖ အထူးတိုက်ခိုက်ရေးအဖွဲ့၊ သာယာဝတီခရိုင် ပကဖ ရွှေတမ်းမြေ တိုက်ခိုက်ရေးအဖွဲ့၊ ရန်ကုန်တိုင်း ပကဖ အထူးတိုက်ခိုက်ရေးအဖွဲ့ he, ပြည်သူ့ကာကွယ်ရေးတပ်မတော် PDF အမှတ် 2 စစ်ဆင်ရေးနယ်မြေ၊ ပဲခူးတိုင်း စစ်ဌာန ဗျူဟာ 22 loh a mawt tih mission he a saii uh la om. Panga nah, Chin khobuel Tedim neh Kale cehnah mawtaw longpui, Kennedy tlang khotlak ben kah Suangpi Lungphi taengah, buemtui muep bo tih long a hnal dongah, hnupai aka phuei mawtaw pakhat ta longpui soah pung tila ming la om. Te he kah mawtaw aka pung dongah, bangha aka dang neh ka duek ngawn om pawt dae, yin ka cet rhoek boeih loh rhalrhing ca la ceh uh ham, yin ka cet pilnam pakhat loh thui. Kale Tedim longpui ah buemtui bo tih long a hnal longpui he pathum om. Te he kah Suangpi Lungphi he ta a nah koek la om dongah, mawtaw neh cycle ceh ham khaw rhainah muep a tong uh tila, pilnam pakhat loh media taengah thui. Te he kah Kennedy tlang khotlak ben kah Suangpi Lungphi longpui tengvai he ta, khosik tue vaengah buemtui bahoeng a nah dongah, yin ceh pilnam rhoek loh rhainah a tong uh noek longpui la om. Kum takuem accident a yet koek hmuen pakhat la om tilam khaw ming la om. Matupi Mindat khopui khaw ce, tan hnin hangah kho bahoeng sik tih buemtui khaw muep a tlak bueng mueh la, tui na khaw vuel la boeih om. Mindat Matupi longpui khaw ce, buemtui muep a tlak dongah, longpui khaw bahoeng hnal tih, yin ka cet cycle sana khaw mat bung uh tila yaak la om. Takum kah khosik he a noek vaeng ka lakah bahoeng nah, kho a tloe la sik tila, pilnam pakhat loh The Matupi Times taengah thui. The Matupi Times olthang kan tun khat soah sal la omngaihnah khuih ma sading seh.